are my lover. You are my friend. You are my love. To the very end, you bring me comfort. You keep me warm. Give me hope. You make me strong. You take me away to a distant shore. And it's with you that I want to stay forevermore. You are my love. Bizari Hotel. You are welcome to the most comfortable hotel you can ever think of across the globe. Here you can find your comfort, comfortable accommodation. You can feel the free air of nature here and relax to your best moment of life and have the best fun you can ever imagine all over the world. Here you can feel the free cool breeze of nature, and whatsoever you want for your comfort, you can find it here in Bizari Hotel. For the champions, for the champions, stand up, stand up, stand up. For the champions, for the champions, stand up. For the champions, for the champions, stand up, stand up, stand up. For the champions, for the champions, stand up. Here we go, it's getting close. Now it's just who wants it most. It's just life, that's how it is. 'Cause we have our strengths and weaknesses. Oh, I have vision, can't you see? I'm on the move, make way for me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up. All those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you. I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw me through, through it all. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. Welcome to Hotel Rufina, a heaven on earth. We offer you services at affordable rate. Our power supply is 24 hours with our standby generator. Come to Hotel Rufina for your comfort and relaxation. Thank you. Hello, my people. Thanks for choosing Hotel Rufina. Your comfort is our desire. Hotel Rufina, simply the best. You touched my hand, I could touch the sky. Iweka kwa bo, te yamo. Iweka kwa bo, te yamo. Iweka kwa bo, we lu eren oyuwe yô, umbur we, iweka mtsumen kpe i enge je sha wou, abunde ga me iweka kwa bo. Anmgbian wam, tata ve juu, tata ve, nenge ior ka nan yan ican, nan nôngo ne nôngo, mba iwuhe mba ndiaren kobyan. Iweka kwa bo, me iweka kwa bo, we lu eren ior iwuhe yô, umbur we, iweka Anmgbian kwagh va ken tar wase, nenge u ka nan tôô anmgbian, nan tem imya, nan lam sha nan, nan vihi nan tii, ye nan na zua inyaregh, man inyaregh ki ben kpa or yô, nan ben o. Iwe ka kwaghbo, iwe ka kwaghbo, we lu eren or iwe yô. Umbur wer, iwuhe ka mtsumen kpe i ye hide sha woo, abunde ga, iwe ka kwaghbo. Teyamo, iwe ka kwaghbo. Teyamo, iwe ka kwaghbo. Wer lu eren or iwuhe yô, umbur wer, iwuhe ka mtsumen kpe i ye hide sha woo, abunde ga, me iwe ka kwaghbo. Anmgbian wam, taatave juu, taatave, nenge ior ka nan yan ican, nan nôngo ne nôngo, mba iwuhe mba ndiaren kobyan. Iwe ka kwaghbo, iwe ka kwaghbo, wer lu eren or iwe yô. Umbur wer, iwuhe ka mtsumen kpe i ye hide sha woo, abunde ga, me iwe ka kwaghbo, wan u mbatava, iwe ka kwaghbo, Satan mo mere, iwe ka kwaghbo, Balaam sha ioro, iwe ka kwaghbo, anmgbian wama, iwe ka kwaghbo. Man ka hana m va lu heen ne? U hen iyouci. Man ka an a va a mo? We di ka ana? Ka mo m va a we hen iyouci. Iyol you er nena? Se wuese Aôndo. M va nyôr m nenge ortwer, a ôr a mo er kwagh za iyol gbing ga, we u lu okay. Nahan a due ga kper nahan, una lu ungwan a lu ga ne. Nahan me hide me er vea me yem. Ôr kper me va me va kimbi. Akaa ya, ku ve bo kimbi ve va ungwa u ga ne la. Ungwa ga. Kwagh ga. Una. Sir. Ana hembe la una maya. Doo mo je. Mo dang u kwen. Ebe zo nzu ebe kuma kan ra. Ah, daddy kwara ga, do jo u understand ga. Oh, welcome. Hey. What's up? I'm fine, thank you. M sôr, ka an ne? Daddy, mo ka West je ne. U ngu wan u ana? Ka wan u Lanen. Lanen ka ana? Lanen ka or u Hamba Sôngo. Oho. M fa ior Hamba Sôngo igen. Wan wam, m sugh u. Wan wam, sugh, sugh kpishi. Un kaa sha u, ka nahan m ve vea na, sha ci u me va tese u, Alo, ne doo se shima. Se no. M sôn we kpa kpa don we je ze. Daddy. Va to se kwase doshi. To ade ni mi shin bum bum da ran ka ma kan ma mo va. So, so, kwase wan. Let me be your hero. Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Or would you laugh? Yo, sweetheart. Oh, please tell me this. Looking great. So, kwagh ne ka an automatic ride. This is the real machine. Gun, ka gear na je ne. Here is P, which is parking. R, reverse. N, neutral. D, drive. U zua mo ga? Nahan u karen ya. The first thing, u nyôr shin moto ya, wa seat belt. Okay. Kange sha ikôn. A protect we. So a lu mzeyol ha gbenda like an accident. You understand? So we're putting seat belt on, yeah. You turn the ignition on, ignite the ride. U nenge kwagh ne lu nahan ga, ka gear je ne. And also moving forward ya, u kighir kwagh ne. Unja brake. U lu wonu hide a mi. U va a mi va ver hen D, which is drive. U ver hen D hen ya, all you have to do is kôr hiden ki kpeken and jalen ngua don, it will be moving. And also hiden ken ijime ya, there is an R here. U push kwagh ne, u va a mi va ver R hen, u hiden ken ijime. Chivo mo moto ne ya. U za we hen, u kôr key ne nahan, u gema nahan, moto mough ve ga, alu u soo u shi pirin ya, u hide a mi nahan, u pir, wanger we ga, u tsaa nahan, u pir nahan. Nahan ver ishima tsembelee, sha ci u m fa, u fatyô u eren kwagh ne. On neutral, it is neither on park nor drive. U zua mo ga? Nahan hegen u kaa u tuma, nahan u de se nenge. U ungwa ga? My sis. Nguna, my sis. Nahan our baby una kaa iyol se nenge, u ungwa ga? Sometimes in our lives, we all have pain, we all have sorrow. But if we are wise, we know that there's always tomorrow. Oh, yeah. Maintain a straight lane. Hide a mi nahan. Hide a mi nahan. Lean on me when you're not strong. I'll be your friend. Uja huyu. I'll help you carry on. It won't be long. Somebody Kwa la na. Ii. That's my darling. My sis. Kuna hadi hinga ga? That's good. Long time. Yeah, no. Don't want to feel those of your needs that you won't let show. Just call on me, brother, when you need a hand. We all need somebody to lean on. I just might have a problem that you'll understand. We all need somebody to lean on. Lean on me when you're not strong. I'll be your friend. I'll help you carry on. It won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. You just call on me, brother, when you need a hand. We all need somebody to lean on. I just might have a problem that you'll understand. We all need somebody to lean on. If there is a load you have to bear that you can carry, right up the road, I'll share your load. If you just call me, call me, call me, call me. If you need a friend, call me, call me, call me. Lean on me when you're not strong. I'll be your friend. I'll help you carry on. It won't be long till I'm gonna need somebody, somebody to lean on. Oh yeah, can lean on me. Can lean on me. If you need a friend, call me, call me. You can lean on me. Lean on, lean on. Lean on me. Lean on me. Lean on me. Just lean on me. Lean on me. Just lean on me. If you need a friend, you can, you can lean on me. Kape daddy yô, na u me je ne. Nasa hanma kwagh u daddy er u kôr eren. Like daddy, like son. Cuku mba cii ve. Me se ka mo ôron a nenge ka kôr shin a ve. Ve gbôr u ihô ne ha cuu ya. Mama, tom u vôr u. Ka ve tom u vôr u na. Ve shi mi de shi mu se ve. Ka u se ro ka mba cuku cuku mba cii we ban ya. Ba u tôô mba vesen ban u gba seven ya. Lu a hwe. Mama, na u nenge tom na u ngen ha je. Ka mo tsô me kese mnger, shi ka mo m se ve lu ge. Me se mba cuku cuku mba, ma m se fele na ha ga. Ya sha mi. Nahan u se ve gbe ungwa ga. Ma m se ve kuma me de. Na a lu a kwaghyan kuma u de. Teyamo iwe ka kwaghbo, teyamo iwe ka kwaghbo, we lu eren o iwe yô, kumbu we iwe ka mtume kpe i ye hide sha wo abunde ga, iwe ka kwaghbo, teyamo, iwe ka kwaghbo, teyamo, iwe ka kwaghbo, Wuese wam. Wan Baba. Aye. Wandoo yô. Sugh wan wam. Aye. Wan wam, we kpa sugh. Wuese. Wa er ga ka ashe ne. Mbadoon, ve lu orvannya na. Ka za tôô kwaghteman a va. Nenge a orvannya je ka shima tôô kwagh ga. Za tôô kwaghteman a va ne. Ngula er a la. Ma ka ana ne? Ma ka orvannya. Orvannya. Na i sa na pase iyol na. Ka sha ne. Mbadoon. A tema nya. Saa nenge na we je ka tema ken ve mo. Saa u ma kaa ne na. Kwagh er ga we. Nde. Sir? Va bugh boot. Due a akaa a se ve a mi la. Kape wan u a kaa er kwagh i wanger ne ga. U Mbadoon, u ngu nengen kera je. Ka za da wasen ikyam mbi doo. Kwaghyan ka va nyôr zwa cii kpa i gba eren nahan tsa. Wuese. Kwagh u je je u Mbadoon va ande bia la. Wan wam sugh. Gbe bee Kirimishi. Aye. Ai, sugh ne oo. Aye, aye. Aôndo yô, er kwagh ve. Ai, una ya bee kpa. Aye mbia yone. Wo, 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 na jam kene. Aye, ngun ka kuran. Ka ma ki gôngôn je. Ngula nahan yô bee bee ka Kirimishi yô. Wu, wu! Aôndo yô, er kwagh ve. Aye, kwagh la doo. Kwagh doo. Aye. Sôr ta shi m sôr, m kange kpa i kuma ga. M bia ikange nahan i kuma sha a mo. Aye. Wu! Man bia ikange nahan yô, mo me yam bee je man me kpe kera kpa. Aye, kwagh gbangu je tii. Nde. Sir? Kpela kpanden ne park shin mure shin la. Okay, sir. Wan wam, ayange ne ka ayange a uke, ka a va yô ôron tsôô tsôô je. Yô, u pasen ga yô, mo yô, wanger mo ga, u gbidye u bugh vur. Tsô Mama, sugh kpishi. Mo ka i yer iti yam er Msôn, m ngu or u Gondo, m ngu shin Makurdi heen. Ayange a karen ken ijime kpuaa nahan, m zua a wan wou hen ijiir i yan ma m zua a na ga. Kpa er Aôndo a eren tom na yô, kwagh yan zôôn iyol ga, yan lu vough. Man a doom ishima kpishi, nahan m kaa a na mer, va a mo hen ya na jighilii. Nahan mo va zua ishigh a mbamaren nav. Ka kwagh la a hemen mo gbenda u nenge a mo heen nyian ye. M va ka kwaghbo ga cii. Sugh kpishi. Wan wam sugh, u er ka kwagh u dedoo, kpa m ngu a tuma tsam u hii ya ne, a tseen ne ken wan ga. Me tindi, kpe no a vulu ya, ungwa za. Mbadoon. Mama. Mough sha za hen tsun. Da ôr Gbagyo man Akpe man Mku, ve va sha ya. Kai, de mo, or ti er shighe ka u wua. We kôr yô, yem u da wua sha tar, ya kwagh yen a or u a ver shighe nan kpa ma nan ye. Nan kura ikyav yam, sôron ve cii, ve ban ve da va nyi a cingen ne ka gbande daa ye. Van ya wange, wange. Hey, Papa, Papa. Moto la he ke he taver tsô. Doo ka li ji. Mailu. Ka m yila or la se ve. Sugh ne da van. Ka m yila or la se kpa se kera kaa ye. Ka mo kun gban gbe. Akpe wa u tema na abo. Aye ga. Ayange na ka ton ka ngbo mi. Gba ka u se va ya man se fa kwagh shi mo ka se kera kaa. Ne sha mi ka na giro na hombo. Wo, a wo se na ga. Baba, ka mo. Ka we na ve a moto ne ye? Baba, ka mo m ve a mi ye. I sugh da van. Hey. I sugh da van. Hey. Sha won ka be sha won lu je le. E be ga ne ke wo ga. Sha won ba kunu ga shi m zua ashe a we. Tuma ne ngun a hemba nkra. Tuma ki wa ki wa ba. Wuese. Wuese. U wo ma. Shi m kimbir sughun ne, ishughun ngi ivin kese ga. Tuma ngu heen ngu seven logo yô, Wuese va due heen vea wankwaor la. Tsô ve kaa kwagh u tser yô, kwase er kwagh u tse ga, kwase veren tse ga. Ka kwagh la m te ikyenge, m yila ne, mer va wasen mo ungwan ne. Malu ka vough. Kwase er kwagh u tsombor ga. Saa ka a va gba hange hange ve, gba u nan wa zwa ha mi ye. Ka jimin kwagh. Nahan er i kaa ityough ki her, a kera kaa idyer sha inu ga. Wan wam, we iti er ana? M sugh ter av cii. Sugh ve da van. M kimbir sughun Mama kpaa. Mo, ka i yer iti yam er Msôn. Tar wou di ken Tiv ne ka hanma pe ve ne? M ngu or u Ugondo, m ngu shin Makurdi. Kpa ne ve, ne nenge mo hen ya wen nyian yô. Ka i kaan er, mba ve doo ishima la, ka a maa ve ga. Kpa mo yô, m ngu kaan mer, mba ve doo ishima la, i maa ve. Sha ci u wan wen u tom mo hen ikyough ne, a doom ishima. Nahan me ne a lumun yô, man ne nem wan wen u kwase, man m vôso. Ka ityôkyaa i ver mo hen aven jiir je la. Gbe yô. Akpe. Ne ngwa ko, me lu a Yesu, a va ôso wan u sera mo lam ga. Ngwa. Se ungwa. Se ungwa wan. Na lu a mo i wan wa. Akpe. Wow. O ma len wan jina vôso. Ana. E ma kapen ka je la. Gbagwa. Nko. Ngô, ka ana ven me. E ya ta lu gbaje. Or Tiv kaa er: Zwa kpen kpen, ye tsô ikor. Nahan wankwagh u ne ngu a kuma u yan tsô ikor heven gaa? A kuma. Gbing. Mo yô, kwagh lu hen mo ga. Nahan mo sha mnenge wam yô, er i gba u or a vôso kwase, nan ma a wa ve nan vôso ga yô. Ngô yam, na jighjigh a na me or a er yô, ka sema kwase nan er ye, ka ye me ye. Ka ye ga cii. Nahan ishima nyian mo ga. Ôr nen kwagh a wankwagh la, er ne hii ve, ne na or kwase yô. Wan wam wese, Baba. M ngu pinen we mer, kwagh u wankwagh ne a lu ôron ne, ka u sha ishima ye wee? Een, Baba, ka sha ishima yam. Bee ve. Shi ka nyi shi? Kpa m ngu a kwagh u pinen ne. Doo yum. Ku ve la to. Ne lumun er u mer mson, ne nan veren yen azee. Wese wan wam a? Baba. Er yange se mar u je, se fa se ka nom u una kuma sha we je ne. Tar ne cii fa inja you. So, Baba. So. Mo se ra kuma ya. Na lu kwagh ya lu wa no zo. Due va sa va kwagh ya ga. Ike ba shi due kwagh no kwase je ne ga. Ka kwaghyan ku ja ye ga. Baba. Kwaghyan. Du wan ba yin moto la va mi. Fele fele. Ya kwa da kai do, kai do da. Ya ni ze kwa do. Ka ro ne do wala shi go go. Ka we ne ndu kwagh ga. Ka we ne ndu kwagh ga. Da. Chuku, gbenda ngu ga. Nko, se nyi ya se heren nahan, kpa se venda ikura ker. Ka hanma iyange. Sha wan kem kera, ka u se zenda ga. Nahan, se da ôr ve. Ka u sho yan bumbe se ye. Kpa hii se de se tema nahan se time sha kwagh la vindi vindi se fa er i lu wese ga ya. Nahan ma kwagh la u ne kure nahan la vough, se za hemen u ngohol wankem la, se er kwagh la. Ka vough je la. Moto yila nahan, ka han se lu ki wa u se tsa se nenge mi. Nahan de kwagh la kape una doo lu vough je. Ya golo kpa se ôron benen shi nahan vough. Ke se wa gba wa la kwa shu. Ka ka chi. Mo ngun u cha ga. Nahan kape. Ngun u cha ga. Ngun u cha ga. Za. Mi ye. Mi ye. Mo kpa me da bee kwagh u ya wa. Ai, tsa tsa. Ndo jengera nahan. Mbadon, ka nyi ve we nahan? Ishima eren tom ken doo ga cii. Mama, tema inya, ka nyi ve? Nenge, wankwagh u lu mson, a ve ve wuese la. U fe nom la, lu nom wou jighilii ga. U fe lu nom u je la ga. Mama, mo kpa m fa, nahan a er nena? Ani gba pine kwagh di han pine u mba ye di ta. A er ne nom na, ior mba gbenda ngi. Ngira a ma mi, a tuma me nenge. Mama, mo kpa m na jighjigh. Mo sha zan a eren ga, eren va nan mo ma shi me gba shima. Tyochivi, u nenge mo hen ka kwagh. Ka ikyav o. Kwagh zan iyol. Wan u wuhe wou ngu va sôr. Tyochivi man shighe la i sôr, shighe kpôr kpôr. Kwaghyan kpa ngu hijir la. Or u lu ko, nan hide a mi ki ikumi orgen ga o. San? U kpa ko u lu ko, hide a mi ki ve o. Kwaghyan la soo mo ka man ôron ki zwa, Tyochivi. Mo kpa man shi ye kwagh man gbe ki or man i hemba nahan, Tyochivi. Gbenda di tsar u la u due a. Mo kpa mo fan je man kpe iyol va hen mo. Mo mba duen kpa una tuma sha ishima na. Hon hon. Gbenda ngu. A cii la ga, mo ngu ase Aôndo. Gbenda u lu je ngu ase Aôndo. Mi er yo yan ya mo kpa. U ngu. Ngula ka wan kwagh, ka ma kiriki je la ga. Ka sha mi, Tyochivi wan. U nahan a lu e. Gbenda la due mo mba duen tuma hen nom la hon hon nahan. Me. Mkpe iyol ya va hen mo je. Za iyol mo me kera lu a mi ga. Nyaregh wan ken la ngu. Ka nyi? Kwagh hendan unja. Ya unja. Pai. Shin a lu mimi kpaa. Ikyambi i vea mi henen, ka ikyambi i numben a mi ga. M ngu nan we u vuhe cii, kuma ityough a ityough ki iwa. Eren tom kwa môm shi sha or môm. Shi a lu a m nôô yô, ka hemba doon la, wan wou la, una za na shiôr er anmgbian ôr shiôr wen la ye. Nana nôô, ka kwa môm. Sha u ma hana mo. Nahan me nôô yô, u ker kwagh sum sum u nan. Ityô ki a ga kwagh sum sum je, a di lu za iyol wou ga jime cii. Mba doon ne za ga, ka nyi kwagh lu eren ne? Kpa ma mu zan iyol na lu ga. Nen ne shi gan yem a yan. Na wen nahan, za na er tom ken. Kpa kwagh u m soo me fa yô, u mbu we, saa er u hemba doo ken a na iyol na er sha na, ne u na shon u i gbo na va er un la. Sha mi. M ne orgen ga. Tyochivi, u gba lun se her tsa ga. U ma che keren ka nyi, ka kwaghyan. Ke chi. Yesu, du nyaregh mgbegha nan wa soo kwagh la er tom ken ya shi u nan nyaregh kya. Adaha ya ôron. Ku kuma. Ashan. Kuma. Yange wa non so. We wan kwase. Za o, za ko zan iyol na lu ga. Nyian je u da na, na Mbadoon na na shi o na la. Nyian je na ya je, nyian je u na ngan ku. Ntimun bu we tindi. Cii kera kieren tom kwa môm, shi sha or nan nan? Môm. Er u da ne keren Joseph je, a lu kiki cii kpa kera tom u eren, a u genen ga. Ka sha mi, Tyochivi, m sugh kpishi kpa. Em lu yemen hen a tsuwe ngu ga zee. Tsuwe ngu ga. Ka tsuwe la lu cii je la. Kpa me lam a nan ha gbenda ga. U lama u. We ga. U na we u lama u ha gbenda. Ka kwagh cii ga. Ka cii la. Ngana nenge kwaghyan a gba hingir nahan nor. Ya ka lu a lu ne ya a iyol a ye saa a ve. Mama, u lu ne mo yem u. U ma ga, una ma ga na shi ka nyi a tsa ye? Mo ye ana, ka ana ero. Zua mi ma ga. Ki a kwagh wa ya. Ya, i gbo pere zo. A ti oro kera ya kwagh ga. Ka bi o ingi, ka gben a ga. Mama, ma wes shi va ve. Shi ve va. Mama van hela. Kwagh ma de ba we ga, se kwase time kwagh he gba we ga. Ka vo. Mbadoon. Awan u mama. Aye, TV nge. So wa ma. Mba ma mo yo ken ya. Aye, so na da va. Aye. So wo, so da va. So na da va. Hey, wo se. Wa baba. Aye. Wu, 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 kwagh doo ya. Sila tuma na ya. Ai. Wama, wama, ku kwa we. Ka kwa na, ka kwa ya. Ai. Mama nega. Tuma nya gbata o ta. Tuma nya. Ai. Usu no. Au, wamba don de kwa na. Ya to. Ai. Mama lo wamba lo ngula helo. And then, To, de vihin shighe ga. Ngwa ka. Okay, sir. Za hide fele fele. Ka sha mi wan wan. O so ko ta de irenga. Ba la me ta. Ta de irenga. U fa kwagh er yô. Een, m fa kwagh, m fa kwagh ne je, m ngu fan kwagh. Mama, tsô ne mba dedoo ga? Mo er ga. Kwagh ne, mo je yô, doo ga. Kwagh za maren o ye. Mba dedoo. M soo gbenda u kwagh za yô ga. Ga cii. M soo. M soo gbing. Mbadoon. Mama. Za iyol a tôô lu mba m ver a va a mi. A sha mi mo. A tsembe na wan wan ken. A ma u ta yum. Mama va. Ka sha mi. Wawa ka. Mama. Kora mama. So me. Kota. Du maga. Ona. De kwagh u wan a lu yô, u kpen kwagh u wan ne yô, kape ka a eren je la. Aluer me ta a haa tseegh tsa, saa u guma u nôô, u nôô cica kwagh ne ma kpa kuma ga. Kape ka a eren je la. Mama, ka mba yô, lu nahan ka ve ya ve saan mo iyol. Ma de kwagh la. U fa kwagh yô, mba shon ne hegen. Kwase la un ve, un ve shon ne ka a nôô cica. Mo la mba ga ne, ma na kwagh cica nôô. Wan je la. Gba ma wan yô. Mama ngun ne tseegh je kpa, Mama una kuma. Ngu ka fo ye kwagh ga je. Ga kwagh ga je. Ma ye kwagh ko. Fo ye kwagh. Mama ne shi mba ne mo ne. Ka cii kwagh shon u ka se kaa mo, mo gba zan iyol sha je, nyi ngi je ne. Ka cii kwagh se kaa mo a er u kwagh. Una tuma nya hen hunda na ga. Ka gba zan di keren a ka tse. Vihi iyol, ka u lu er kwagh. Ya ga yô we. Wo ka ya we we. Ngu ka we we. Ma ye, u za di ka ve hen ga. Mi za ka ngu hide. Ya sha mi u vo zua ko ke. Ko hide ji ma ka cha cha nunga. U wa ôron ga, ne ka zende ne ôron anmgbian. U zende ka ve hen ga, tum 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 zende. U wa ma ôron ga, ka di cii kwagh shon je la. Mo ma le kar, mo yôngo hide nyi ma ka cha nunga. Mo kwase ngu Mbadoon u baraga. Mo taso. Ne ka zana. Sha gba kwase wa ma. Ashira sha go kan wo ngu duen ga wa na. Mba ma si ye. Mama. Mama, va nenge kwagh kpiligh iyol. Wo, ka nyi i er? Va nyi kwagh? Ihyon zua, pe, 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 no. Ka nyi kwagh u va keren hana? Ka nyi shi u va hana? Na kwase wam ye. Kwase wou ga. Kwase wam. U va kwase mu hana ga. Do no. Da va, no, kwase. Mama, no, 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 kwase. Sashin, kwase wam Mbadoon ne, ka hango na tiri na yego. Sashin ne kana gama. Atema kono. Songo ke. Ihyon zua. Ngu venda kwagh ne wan ngu ungwan gaga. Ngô ken zeme. Ngu na. Ngô kama. Ngu venda kwagh ne wan ngu ungwan gaga. En zeme na nam Mbadoon kwase wam a lu ne kpa ngu he ga. U za oda no na alum ga. U go oda no. Nam da no. Ka ngô ken su. Nam da no. Nam da no. Kpe kpa shi va. Kwagh za ve zua we hia wan keng keng. Kwagh u a hemba nahan. We hia zua la, kwagh u keren u va zua a mi keng keng. Kpe ve kpa shi hum we shi va ha ya, me lu a hemba nahan. Te fi ye ni je ga. Kpe kpa shi va. A ku u soo kwase. Na mo me na kwase. Tem kohol Tyôcivir ne ken mi a ityô. Kura nôô nahan. Ior yar. Mba me taver ishima me nyôr ha ya gayô, me eren senen. Gafara, hia ne kohol Tyôcivir je. M due zenden ne m zua kwase tsan mo ôron je me wer doon. Ka, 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 yô. Tyôcivir. Kohol wa ha. Nden. Kwagh ga suda la. M due m zua kwase tsan mo ka me, me va me kohol we. Ka. Yô ne, yô ne doo ke he. Tyôcivir, m va. Nahan je la yô, u doo kwa? U doo kuma ga. Tyôcivir wan. Yange m za. M da er kwagh la sha alum. M ungwa ga. M ungwa. Ka m er ke kpe ga. Nahan va nem sôn alum la yô. Lu Ihyomzua, or ihundu ne, ngohol alum ma ye. Ai. Yen ve gbeda sôn Hembadoon ye. Una ga. M sôn a ya yan, ma alum la ga. Sha mi lu tom cii kila yô, i lu Ihyomzua yange ma alum la je. Ka Ihyomzua nan lu soon Hembadoon ye. Hey! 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 Kwagh a er hen mi yô, a wua Ihyomzua ga yô, Hembadoon una yem ape ugen. Na lu nahan la yô, a doo kpa a lu nahan la ga yô, a gba ha mi. Hey! Mo i Ihyomzua la je zan zua ga. Ihyomzua va or u tse kpa yin or na ihundu u nan ga. Mo ka mkpeyol u wan wam m lu keren. Sha ci u wan wam a tema han kpe iyol yô, mo kpa m mem vough. Sha i lu nahan la yô, de mo nôngon cii ki gende, shi u da kaa u nenge. Ungwa. U kpan u kpan u. U kpa uwegh a mi yange. Sha ci ve tsa u kpa ka toho ko u tôndo u kar cimi mbin ga shi me nôô nyi? Hey, di kar nan mo kwagh ga. Kôso ma kwagh de lu ga. Ai. Yan wan no so. We wankwase. Mo he tsa, gba lu mo he tsa. Ya shi me za. Za. Saa yan igen. Za. Za zen u doo. A sha mi. Ishima i kwagh la tsembelee. Hey, madam. Ye mo huan mo di do. Hey, mama ngô ga. A huan tembe tembe. Mi shi ga ci. Hey, huan mo di do. Mama, m fa huan we ci u ka u tsun u hia ne. Hey. M soo u kpa za. A ci u mo lu zan ye. Ungwa kwagh a lu ôron we ga. A lu za ya ga. Ver ishima. Ver ishima, i kwagh la, i kwagh la, u mo nana di nengen a mi ga, ungwa ga. Mo m ta ashe kpa nana di nengen. Nan di nengen a mi gaa? Shi nôngo tsung, nôô kwaghyan ha uwegh u keng keng keng, di ne u we nan nôô gaa? Ungwa ga. Nôngo keng keng, nôô iyol na ya. Ungwa m ôron nahan ga. Ungwa ga. Nan ver ishima. Ver ishima. I kwagh la. Tsembelee u tsa. Ungwa ga. Ungwa. Mo wange we ga. Atsum. Atsum we a pinem. Shi me sôr mo ôr we. Shin u ôr zan we, mo han ya u nan ne nengen a mi ga. Mama ti ye mo ungwa. Suma ti ya ma mo ngu kaven je kpa. Fa cho kaven ya. Ba ma ya kan kwa. Ya ba mi mo bin shi ga. Wesen cha TV. Yo nge hen gam go no weta. O ge mba ita se gbulu gbulu. Ka nonga na ka fan choga. Ka nonga ne la ya na. Ya yen cho tingi. Ka fan choga. Fan choga. Ka komo kenen ti jere je la, ka tonde. Ka tonde u mo fe ha mi je la. Una we kpe tese we vea ga. Ka kwagh cuku. Na ke gbenda. O ke gbenda ga ya. Wala wala ngumba. Ka kwagh cuku. Ka mo kenen ke je la. A ci u kuma kuma we ngula ki se mo ti. Una ga he ti hita wasa na chu. Lo hingo ne mo na ngula. Shi a lu me wa lu kumba na ya shi a se mo ti. Ngu an tonde u gen. Bo me za jari nger me da er her Ladi ne. Nahan Ladi u sha yô, tom a tan va. Nahan mo va wese za. Nahan me da bee kwagh la gbindi gbindi. Me da bee. Me bee ngula a seer mo a tishigh. Nahan ka mo shi na mo me ku wese za. U va lu a iker. Mo a iker bee le nahan se da nyôr her. Onda wese mo lu er ton le dugh tan kpa fatyô u nan we. Me er u tsembelee. Ka ko. I lu je u ngwa vande hemban mo u wan ga kan wua keng keng. Nonge tsung ma je ngela nyôr. A nyôr. Ya ka gban se mi ga. Ya ngela u ve je kwa be. Wange ngwa ngwa e. Wua we ior zwa ungwa ga. Ôron a ôr kpa yôô ge ge ge. Kwagh mo ôr igyon kpan kera fa ga. Yô, zwa er nôngo ku woo la u hiden kera. Me kwase wam Hembadoon e. Hey. M va ior kwagh a bumu nôô. Er u vôson kasev nahan ma yôô ga. Hembadoon er no. Ai, za mo wehna bunga. Ai! U tôkose mo mba nongo na nongo a? Aye no. Ka ana? Ka ana? Makurdi hingir u undu shin a? Nyi me i mi ge jiri u na kwagh kwase wam. Kwagh ne ma ze kaa shi ken. Mato ma kuma ken ma kpe ma me. Yosua! Yosua! Yosua, ka we. Makurdi la tsô u hide ga. Na kwagh we. U hide? U hide dedoo? Wa ga. U tema hen. Aha, u tema nahan, we tema bee ga cii. Tema hen. Man ka nyi kwagh i ve fele fele yum nahana? Ka nyi la za hemen? Mama, kwagh la gba ha mi ga o. Ka nyi kwagh i ere? Nyen m er kwaghyan la, m haa er yan u ôr mo nahan. M ve, m kegh zan zan zan, m sôn hide ga. M yem, m da yav. Maa lu Wuese va nôngo kwaghyan. Ka kwagh la m fe kwagh me er ga, m hide hen ya nyian. Ma wea fa gbenda ugen yô, shi u kar, u ga yô, ngula yô gba ha mi ga. Mbadoon, ka kwagh m ôron kwagh u we u bumen je ne. U za makeranta môm ngu tseegh tseegh ga jimin cii. U tema keghen we shon u nan ku u tom la, nan maa gbôghôô ica yô, yem u da yav. Shi ka kwaghôron wam u yan m ôr a we la kpa. Mama, nyen m kegh zan zan ahwa 10 o. We, ahwa 10 ka nyi? Yô, mo kpa or ka nan kegh kwagh. Ka ibumegh yough ki ka m ôron je ne. Mama, shie ne ka shie u zôhôn a zôhô ga o. Ker gbenda ugen, u ga una shi yem. Ha! Yô, ôr kwagh cica cii i bee, u ngu ôron kwagh ahwa 10. Ahwa a han kpa ka i lu pe. U ne mba fan ityô ga, mo me za iyol yam. Mama, we nenge u za gba sha mi yô, za o. Mo me za me fatyô. Ma m vôô nan ikpam yen ki iyol. Wo, wo. Tino na na cha ve kwan ha. Na mo, de mo kwagh yange. Kwagh yange za la tôô ya. So, u kpa me de. Mo kpa m lu mama, mo kpa m lu mama. Icigh ki me na u u da er iyol you ne, ki kera ker kila ga, ki taver ishe. Ka 3,000. Tsô civir inyaregh ka za iyol wam ga. Wa ku ikon lu môm je kpa ya, a va na je kpa ya, ku hemba 3,000. Kpa kwagh u lun mo vesen yô, ka mkpeyol u wan wam man shi mo kpa tema henge henge la. Ngula ka ken. Kwagh u zan iyol wam cii je la. Ka kwagh u asange a inyar ga, ungwa ze. So, kwagh za iyol ga. Ka sha mi. 3,000. Ma kwagh ga. Ne vese. Yan wan ne u soo, we wankwase, za kwan a da er iyol you. Wa mo nyôr u garen u due je la, wan wam cii tsuere Makurdi ga o. Kpa u va yan yan u mbu mo. Ye ngwa ka tyo, ka je ne ga. Na zama u mbu se mba. Ka kwagh za. Iyol yam, pe yan fa kwagh ki ya. Nyôr mato ve a hemba ken u zan ve ye. Or zan me cii ve, kera fa ga. Ka bugh ne ishe ka ve. Una hide iyol cii. Una lu mo doo. Hinen wan wam er ka Saaku. Wuese, wan wam. Ve ver ato sha kwagh u m ôron ve ne. Igyon yam ve doo. Ka we. Uma se shin wan wam ye. Ortwer va nyen kaa a mo ér mo msôr u kwagh, mo me kera mough sha mo me zende ga. Nahan ver ishima ha nom wou. U ngu ungwan je? Ngu hen ve mo. Ver ishima ha wan wam. Ungwa kpa, Wuese, wan wam, ieren i iyuhe ga? U ma cii shin ye. A kwagh u lee la, u sunda ye. A ver ishima sha a na. Mo kpa igyon ka we man nongo. Lu nengen sha a mo, taver ishima, u wankwase u fan kwagh, wan wam, u ka de un dum. Kwase wou ga, u gba ze, Aôndo kpa una lu wasen ne. Kai mama, sugh kpishi, doo kpishi. Kwagh môm môm ma ze u iyol ga u lun uma nahan. Mbadoon yô, ka shighe u Aôndo a ver un je la. Me hide ken ya, nahan me lam vea baba wam. Alu kape a yima we ken taregh ki wou, nahan a da sôr u tembe ya. Sugh kpishi. Paul, sugh. Kwagh u ne er ka cii. Sugh. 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 A bunde ga.